Кудымкарись челядь понда библиотекаын «Детям читай, Пермский край» нима акция пырйӧт властьлӧн быдкодь юраліссез чулӧтӧны пантасьӧммез велӧтчиссезкӧт да учӧт пиэзкӧт. Ӧтік сэтшӧм пантасьӧм вылӧ ветліс миян корреспондент Надежда Кривощёкова. Эшӧ мӧйму босьтіс старт «Детям читай, Пермский край» нима акция, кӧда сувтӧтіс одзас зэв тӧдчана могез. Одзлань зорӧтны челядь понда пермскӧй авторрезлісь небӧггез лэдзӧм да тӧдсӧтны пиэсӧ виль произведениеэзкӧт. Эта понда библиотекаэзӧ пантасьӧммез вылӧ быд месяц вовлӧны местнӧй юраліссез. Мы открыли эту встречу в прошлом месяце, в декабре 13 года, и на встречу к нам приходил Виктор Васильевич Рычков, глава нашего округа. Сегодня любезно согласился почитать нашим деткам Анатолий Николаевич Голубков, глава города Кудымкара. Ну и, естественно, они будут читать по условиям акции произведения пермских авторов. Анатолий Голубков пантасьӧм вылын лыддьӧтіс велӧтчиссезлӧ пермскӧй авторлісь рассказ «Лёлишна из третьего подъезда». Челядь сетісӧ юасьӧммез быдкодь темаэз сьӧрті. Эта и медрадейтана книга, и кытшӧм оценкаэз Анатолий Николаевич получайтіс школаын, и нельки сьӧкыт ли лоны карлӧн мэрӧн. Карлӧн юралісь жӧ одзлань тшӧктіс челядьлӧ лоны сэтшӧм жӧ мужественнӧйезӧн, добрӧйезӧн, кыдзи рассказісь нылочка. Ну, для меня это, в общем-то, наверное, новый опыт. Таких встреч я, конечно же, не проводил, но интересно. Интересно общаться с детьми, они такие непосредственные. Вопросы задают, на которые я, может быть, и не смог ответить, да, на часть вопросов. Вот. Ну, еще раз говорю, опыт для меня это новый. Я думаю, что будем продолжать. Кристина Радостева юасис юралісьлісь медодзза кывбур йылісь. Сідзжӧ кинкӧт Анатолий Николаевич ёртасис челядь кадӧ. Мне очень понравилась эта встреча. Я узнала много о нашем президенте. Мэре. Ачыс жӧ нылочкаыс, кыдз торйӧтчис, ӧддьӧн радейтӧ лыддьӧтны да велӧтны кывбуррез, радейтӧ Пушкинлісь сказкаэз да Некрасовлісь рассказзэз. Челядь эз лэдзӧ карлісь юралісьсӧ асланыс аттьӧтӧг, нія мыччалісӧ, мый готовитӧмась гимназиялӧн юбилей кежӧ. Зубов нима библиотекаись уджаліссез мӧдӧны и одзлань чулӧтны этна пантасьӧммесӧ. Акция кыссяс гожумӧдз. Ӧні, кыдз торйӧтчисӧ, мӧдӧны корлыны мӧдік тӧдчана отирӧс. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».